ᱠᱟᱞᱤᱪᱚᱨᱚᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱟᱛᱟᱝ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱨᱟᱦᱟ ᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚ ᱮᱦᱚᱵ ᱢᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱨᱟᱦᱟ ᱟᱲᱟᱝ ᱢᱟᱥᱮ ᱟᱹᱲᱛᱤ ᱧᱚᱜ ᱟᱵᱚᱱ ᱵᱤᱱ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱮᱦᱚᱵᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱮᱠᱚᱲ ᱫᱚᱨᱭᱟ ᱛᱟᱨᱢᱟ ᱚᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱵᱷᱩᱡᱽ ᱨᱮ᱾ ᱵᱷᱚᱸᱡᱽ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱛᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱛᱨᱮ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱟᱨᱦᱚᱸ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱛᱨᱮ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱟᱨᱦᱚᱸ᱾ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱦᱟᱹᱨᱭᱟᱹᱲ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ᱾ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱛᱮᱛᱟᱝ ᱛᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱨᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤ᱾ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱛᱮᱛᱟᱝ ᱛᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱨᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤ᱾ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱠᱮᱪᱮᱫ ᱠᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱠᱟᱹᱞᱤ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱨᱟᱦᱟ ᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮ ᱵᱟᱱᱟᱢ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱩᱰᱷᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱴᱮᱠᱱᱤᱠᱮᱞ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱜᱮ, ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱟᱦᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱱᱟᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱟᱦᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱜᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱱᱟ, ᱢᱚᱱᱮ ᱡᱤᱣᱤ ᱠᱚ ᱦᱟᱣᱮᱫ ᱜᱚᱫ ᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮᱦᱚᱵᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱯᱮᱲᱟ ᱫᱷᱚᱱᱚᱱᱡᱚᱭ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱤᱧ ᱱᱮᱦᱚᱨᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱩᱰᱷᱟᱹᱣ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱷᱚᱱᱚᱱᱡᱚᱭ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱥᱟᱨ, ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱛᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱩᱰᱷᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱨᱮ ᱢᱟᱹᱱᱟᱱ ᱯᱟᱨᱥᱮᱛ ᱩᱰᱤᱥᱟ ᱪᱟᱸᱜᱟ ᱟᱭᱥᱣᱟ, ᱥᱩᱛᱨᱮᱛ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱢᱮᱢᱵᱟᱨᱥ ᱟᱨ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚᱜᱮ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱢᱤᱫᱩᱱ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱡᱩᱢ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱠᱚᱜ ᱢᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱩᱢ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱢᱟᱧ ᱮᱴᱮᱱᱰᱮᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱰᱤᱴᱮᱞ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱚᱸ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱴᱷᱤᱠ ᱥᱮ ᱠᱞᱤᱭᱟᱨᱞᱤ ᱵᱟᱝ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱱᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱯᱷᱤᱰᱵᱮᱠ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱞᱤᱧ ᱤᱫᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱮᱱᱤᱣᱮ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱵᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱭᱥᱣᱟ ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ ᱪᱟᱸᱜᱟ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱮ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱨ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱸᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱠᱚᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱚᱞᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱨᱚᱲ ᱛᱮ ᱵᱟ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱛᱮ ᱵᱟ ᱞᱤᱯᱤ ᱛᱮ, ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱜᱟᱢ ᱨᱮᱱ ᱪᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱜᱮᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱢᱟ, ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱜᱮᱠᱚ ᱚᱞ ᱢᱟ, ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱟᱹᱞᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱱᱚᱞ, ᱵᱟᱝᱟ ᱚᱞ ᱛᱚᱞ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱮᱴᱟᱜ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱵᱟ ᱮᱴᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱥᱚᱢᱚᱠᱚᱠᱠᱷᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱱ ᱢᱟᱨᱮ ᱟᱲᱟᱝ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱢᱟᱨᱮ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱯᱨᱟᱪᱤᱱ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱦᱚᱸ ᱯᱨᱟᱪᱤᱱ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱥᱚᱝᱥᱠᱨᱤᱛ ᱪᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱨᱚᱲᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱟ ᱯᱟᱞᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱨᱚᱲᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱯᱟᱞᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱨᱚᱲᱮᱫᱼᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱟᱝᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱠᱞᱤᱭᱟᱨ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱚᱝᱥᱠᱨᱤᱛ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱱᱟ ᱢᱟᱨᱮ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱨᱮ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱮᱱᱨᱮᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱛᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱠᱚ ᱦᱚᱭ ᱥᱤᱠᱟᱹᱨᱮᱫᱼᱟ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱮᱰᱵᱷᱟᱱᱥ ᱵᱷᱟᱥᱟᱵᱷᱟᱥᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ᱾ ᱛᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱯᱨᱟᱪᱤᱱ ᱵᱷᱟᱥᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱸ ᱰᱤᱢᱟᱱᱰ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱢᱮᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱯᱚᱱᱰᱤᱛ ᱨᱚᱜᱷᱩᱱᱟᱛᱷ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱞᱤᱯᱤ ᱠᱤᱱ ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱞᱤᱯᱤ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱩᱱᱟᱹᱝ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱟᱹᱱ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱤᱭᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱠᱚᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱞᱟᱦᱟᱱᱛᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱫᱩᱠ ᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱱᱮᱛᱨᱩᱛᱛᱚ ᱠᱚ ᱤᱫᱤᱭᱟᱠᱟᱫ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱛᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱚᱱᱰᱤᱛ ᱨᱚᱜᱷᱩᱱᱟᱛᱷ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚᱥᱤᱥ ᱠᱟᱛᱮ, ᱪᱮᱥᱴᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱴᱮᱴ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱯᱚᱯᱩᱞᱮᱥᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ Directive Principle of State Policy ᱡᱮ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱟᱱᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱞᱤᱰᱤᱝ ᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ, ᱦᱮᱢᱚᱱᱛᱚ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱟᱨ ᱡᱮ ᱜᱚᱵᱷᱚᱨᱱᱚᱨ, ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱵᱟᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱫᱩᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱠᱚᱢ ᱥᱮ ᱠᱚᱢ ᱚᱸᱰᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱯᱚᱯᱩᱞᱮᱥᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱨᱮ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ It is the direction of the chief of the state, whosoever may be, president ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤ ᱜᱚᱵᱷᱚᱨᱱᱚᱨ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱ, ᱪᱤᱯ ᱢᱤᱱᱤᱥᱴᱟᱨ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱰᱤᱯᱟᱨᱴᱢᱮᱱᱴ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱝᱜᱩᱭᱮᱡ, ᱥᱤᱠᱥᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱩᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱱᱟᱝ ᱵᱟᱠᱚ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱫᱩᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱚᱞ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚ, ᱨᱚᱲ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱯᱮ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚ ᱞᱤᱰᱤᱝ ᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ, ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱠᱚ ᱞᱤᱰ ᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱨᱮᱱ ᱞᱤᱰᱟᱨ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱟᱠᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱥᱟᱦᱟᱥ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱢᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱟᱞᱚ ᱯᱟᱹᱪᱷᱞᱟᱹᱜ ᱢᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱛᱮ ᱚᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱟᱜᱟᱢ ᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱪᱮ ᱟᱱᱟᱴ ᱨᱮ ᱟᱞᱚ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱪᱮᱠᱟᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱤᱠᱥᱟ ᱨᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱛᱮ, ᱮᱴᱟᱜ ᱚᱞ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱮ ᱠᱚᱥᱴᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱜ ᱠᱮᱥᱮᱥ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱚᱞᱚᱜ ᱨᱮ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱞᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱨᱴᱤᱥᱤᱯᱮᱴ, ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱯᱮ ᱯᱷᱤᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱚ ᱟᱞᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱚᱱᱟᱜᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱨᱫᱟᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱤᱢᱤᱴᱮᱰ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱯᱟᱞᱮ, ᱟᱨ ᱤᱧ ᱜᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱥᱚᱢᱚᱭᱤᱧ ᱨᱚᱲᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱟᱣ ᱟᱨ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱵᱟᱝ, ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱟᱨ ᱟᱜᱟᱢ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱞ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱩᱪᱪᱚ ᱠᱳᱴᱤᱨ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜ ᱢᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱫᱷᱟᱯ ᱛᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱢᱟ᱾ ᱱᱤᱱᱟᱹᱝ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ, ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱟᱭᱢᱟ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱤᱱ ᱨᱚᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱩᱥᱠᱟᱹᱣ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱩᱥᱠᱟᱹᱣ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱨᱮ ᱨᱮᱵᱮᱫ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱞᱟ ᱨᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱥᱤᱧ ᱵᱟᱝᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱵᱤᱱ ᱨᱚᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱵᱤᱱ ᱨᱚᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱨᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱥᱟᱨ᱾ ᱛᱚ ᱦᱟᱯᱮᱱ ᱫᱤᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮ ᱟᱥᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱱᱟᱱ ᱯᱮᱲᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱡᱟᱠᱟᱛ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱟᱶᱛᱟ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱢᱩᱬᱩᱛ ᱥᱮᱢᱞᱮᱫ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱟᱵᱚᱭᱤᱡ ᱯᱮᱲᱟ ᱞᱚᱠᱷᱢᱚᱬ ᱠᱤᱥᱠᱩ ᱯᱟᱨᱥᱮᱛ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱠᱤᱱ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ᱾ ᱞᱚᱠᱷᱢᱚᱬ ᱠᱤᱥᱠᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ All India Santali Writers Association Odisha Branch ᱦᱚᱛᱮᱛᱮ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱜᱩᱱ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱫᱷᱚᱱᱚᱱᱡᱚᱭ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱦᱚᱸᱜᱼᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮ ᱥᱮ ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ ᱨᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱛᱮ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱥᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱤᱛᱤᱭᱚ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱟᱥᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱦᱚᱪᱚ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱟᱣᱫᱟ᱾ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱟᱶᱛᱟ ᱦᱚᱸ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱞᱟᱹᱜᱩ ᱦᱚᱪᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱯᱚᱪᱷᱤᱢ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱫᱚ ᱫᱤᱛᱤᱭᱚ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱟᱥᱟ, ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱟᱥᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱹᱱ ᱮ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ, ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟᱢ ᱥᱮ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱨᱮ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱤᱭᱟᱨ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱢᱟᱹᱭ ᱛᱟᱠᱚ᱾ ᱡᱟᱠ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱨᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱱᱩᱭ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱟᱶᱛᱟᱭ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱛᱮ ᱜᱟᱶᱛᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱚᱱ ᱥᱤᱜᱤᱞᱟ᱾ ᱟᱭᱢᱟ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱟᱨ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱫᱷᱚᱱᱚᱱᱡᱚᱭ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ ᱪᱟᱸᱜᱟ ᱨᱮ ᱫᱤᱥ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱮ ᱪᱟᱞᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱠᱷᱲᱟ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱟᱠᱷᱲᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱨᱚᱲ ᱜᱚᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱬᱦᱤᱭᱟᱹ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱷᱩᱴᱮᱞ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱚᱬᱦᱮ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱪᱟᱨᱪᱟᱣ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱛᱮ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱨᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱨᱚᱢᱚᱡᱟᱱ ᱠᱟᱹᱨᱫᱷᱟᱹᱱᱤ ᱜᱮ ᱜᱚᱲᱦᱚᱱᱟᱭ ᱢᱟᱦᱟ ᱠᱟᱵᱽᱵᱚ ᱥᱮ ᱢᱟᱦᱟ ᱚᱞ, ᱟᱵᱚ ᱯᱚᱛᱚᱵ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱵᱳᱭ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱚᱨᱮᱥ ᱴᱷᱟᱶ ᱨᱮ ᱤᱫᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱟᱹᱨᱫᱷᱟᱹᱱᱤ ᱜᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱫᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱨᱮ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱩᱯ ᱡᱷᱟᱞᱠᱟᱣ ᱨᱟᱠᱟᱵᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱟᱹᱨᱤᱪᱟᱹᱞᱤ, ᱞᱟᱭᱼᱞᱟᱠᱪᱟᱨ, ᱞᱟᱭᱚᱝ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱤᱛᱟᱹᱨ, ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱩᱠ ᱫᱩᱠ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱲᱟ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱛᱮ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱩᱯᱩᱞᱟᱹᱲ ᱛᱚᱯᱚᱞ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱩᱯᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱚ ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱢᱤᱞᱩᱣᱟᱹ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱥᱮ ᱥᱤ ᱯᱩᱨᱩᱥ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱥᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱪᱟᱨᱪᱟᱣ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱜᱟᱞᱟᱝ ᱟᱭ ᱢᱟᱞᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱜᱟᱞᱟᱝ ᱢᱟᱞᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱛᱚᱯᱚᱞᱚᱜᱼᱟ ᱠᱚ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱚᱞ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱴ ᱥᱮ ᱟᱸᱡᱷᱟᱴ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱥᱚᱨᱮᱥ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱛᱷᱟᱱ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱯᱟᱛᱷᱟᱢ ᱥᱮ ᱵᱚᱦᱤ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱟᱹᱠ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱢᱟᱨᱮ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱯᱟᱛᱷᱟᱢ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱟ, ᱱᱟᱣᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟᱜ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱯᱟᱛᱷᱟᱢ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱱᱚᱞ ᱰᱟᱱᱴᱤᱡ ᱥᱮ ᱠᱚᱞᱚᱢ ᱰᱟᱱᱴᱤᱡ ᱫᱚ ᱞᱟᱥᱮᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱪᱷᱚᱭᱞᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱞᱚᱭᱟ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱨᱛᱟᱧ ᱮᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱠᱚ ᱥᱮ ᱵᱤᱴᱤ ᱠᱚ, ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱯᱟᱛᱷᱟᱢ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱤᱫᱤ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱯᱟᱛᱷᱟᱢ ᱠᱚᱯᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱚᱞ ᱫᱚ ᱞᱟᱥᱮᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱚᱞ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱫᱚ ᱵᱮᱥᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱟᱴᱚ ᱢᱟᱪᱷᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱧ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ ᱪᱟᱸᱜᱟ ᱨᱮᱱ ᱯᱟᱨᱥᱮᱛ ᱥᱩᱛᱨᱮᱛ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱ ᱚᱭᱮᱵ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱛᱟᱢᱟᱢ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱨᱮᱱ ᱟᱨᱚ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱜᱟᱹᱠᱷᱩᱲᱟᱱ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱚᱱᱚᱬᱦᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱟᱹᱞᱤᱢ ᱠᱚ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱠᱚ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱭᱥᱣᱟ ᱨᱮᱱ ᱯᱟᱨᱥᱮᱛ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱜᱩᱱ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱤᱧ ᱪᱟᱞ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱞᱚᱠᱷᱢᱚᱬ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱱᱟᱣᱟ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱠᱚᱵᱤᱱ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱟᱞᱮ ᱱᱩ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱟᱱ ᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱜ ᱢᱟ, ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱠᱚ ᱦᱟᱯᱮᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱯᱟᱞᱮᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱚᱝ ᱟᱸᱥ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱜᱮᱞᱮ ᱵᱤᱞᱤᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱸᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱵᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱩᱠᱩ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱧ ᱱᱮᱣᱛᱟᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲᱛᱮ᱾ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱫᱚᱧ ᱱᱮᱣᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱹᱭ ᱯᱩᱨᱱᱤᱢᱟ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱡᱟᱜ ᱚᱱᱚᱞᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱧ ᱱᱮᱦᱚᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱤᱧ ᱰᱟᱠ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱩᱛᱩᱢᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟᱧ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱯᱚᱨᱤᱪᱚᱭ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱧᱚᱜᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱷᱟᱴᱚ ᱢᱟᱪᱷᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱹᱛᱩ, ᱪᱮᱫ ᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱡᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱮᱦᱚᱵᱟ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱢᱟᱹᱭ ᱯᱩᱨᱱᱤᱢᱟ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱟᱹᱛᱩ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱮᱦᱚᱵ ᱢᱮ᱾ ᱢᱟᱹᱭ ᱯᱩᱨᱱᱤᱢᱟ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱩᱨᱱᱤᱢᱟ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ ᱟᱨ ᱡᱮᱱᱟᱨᱟᱞ ᱛᱮᱫᱚ ᱯᱞᱟᱥ 3 ᱞᱤᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣᱮᱫᱼᱟ ᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ ᱵᱷᱩᱵᱽᱱᱮᱥᱚᱨ ᱨᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠ, ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱤᱸᱜᱟᱹᱲ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱤᱸᱜᱟᱹᱲ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ, ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱᱤ, ᱜᱟᱹᱠᱷᱩᱲ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ, ᱚᱱᱚᱲᱦᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱤᱧ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱩᱱᱢᱟᱱ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ All India Santali Writers Association ᱨᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱟᱣ ᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱛᱚᱵᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱜᱟᱵᱟᱱ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱨᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱟᱱ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱷᱩᱞ ᱵᱷᱟᱴᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱥᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱠᱤ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱯᱮ ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ ᱵᱩᱜᱤ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ᱾ ᱵᱩᱜᱤ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ᱾ ᱵᱩᱜᱤ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱩᱞᱟᱹᱡᱚᱠᱷᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚᱨᱟᱣᱮᱫᱼᱟ? ᱵᱩᱜᱤ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱩᱞᱟᱹᱡᱚᱠᱷᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚᱨᱟᱣᱮᱫᱼᱟ? ᱤᱧᱟᱜ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱚᱝ ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱩᱜᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧᱟᱜ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱵᱟᱸᱫᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱼᱟ? ᱤᱧᱟᱜ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱚᱝ ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱩᱜᱤᱭᱟ, ᱛᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧᱟᱜ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱵᱟᱸᱫᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱼᱟ? ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱚᱝ ᱥᱟᱵᱚᱱ ᱵᱚᱨᱱᱚ, ᱛᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧᱟᱜ ᱢᱩᱴᱷᱟᱹᱱ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱜᱮᱭᱟ? ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱚᱝ ᱥᱟᱵᱚᱱ ᱵᱚᱨᱱᱚ, ᱛᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧᱟᱜ ᱢᱩᱴᱷᱟᱹᱱ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱜᱮᱭᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱜᱤ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱜᱤ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱵᱩᱜᱤᱭᱟ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱩᱜᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱵᱩᱜᱤ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱜᱤ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱩᱞᱟᱹᱡᱚᱠᱷᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚᱨᱟᱣᱮᱫᱼᱟ? ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱨᱤᱫᱚᱭ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱢᱤᱫ ᱢᱚᱱᱮᱛᱮ ᱵᱟᱨ ᱵᱟᱨ ᱜᱮ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱦᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱴᱷᱤᱠᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱨᱤᱫᱚᱭ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱢᱤᱫ ᱢᱚᱱᱮᱛᱮ ᱵᱟᱨ ᱵᱟᱨ ᱜᱮ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱚᱦᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱴᱷᱤᱠᱟ, ᱛᱚ ᱪᱮᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱼᱟ? ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱟᱢᱱᱟ ᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱟᱭ, ᱪᱮᱫ ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱢᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱡᱩᱫᱤ ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱛᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ? ᱡᱩᱫᱤ ᱩᱱᱤ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱜᱟᱱ ᱧᱮᱞ ᱡᱚᱝ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱼᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱵᱩᱜᱤ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱡᱩᱫᱤ ᱩᱱᱤ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱜᱟᱱ ᱧᱮᱞ ᱡᱚᱝ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱼᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱵᱩᱜᱤ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱜᱤ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱩᱞᱟᱹᱡᱚᱠᱷᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚᱨᱟᱣᱮᱫᱼᱟ? ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱥᱟᱡᱟᱭ ᱧᱟᱢᱮᱜᱼᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱚᱱᱮ ᱦᱨᱤᱫᱚᱭ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫᱮᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱛᱚ ᱥᱟᱡᱟ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱥᱟᱡᱟᱭ ᱧᱟᱢᱮᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱚᱱᱮ ᱦᱨᱤᱫᱚᱭ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫᱮᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱛᱚ ᱥᱟᱡᱟ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱜ ᱯᱚᱠᱮᱴ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱛᱮ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱜ ᱯᱚᱠᱮᱴ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱛᱮ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱢᱟᱱᱟ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱪᱮᱫ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱵᱚ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱥᱟᱢᱟᱱᱱᱚ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱮᱵᱟ ᱥᱮᱵᱟ ᱫᱚ ᱵᱩᱜᱤ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮ? ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱜ ᱯᱚᱠᱮᱴ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱛᱮ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱪᱮᱫ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱵᱚ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱥᱟᱢᱟᱱᱱᱚ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱮᱵᱟ ᱥᱮᱵᱟ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱱ ᱥᱮ? ᱡᱩᱫᱤ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱯᱟᱢ ᱵᱩᱜᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱠᱩᱡ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ? ᱡᱩᱫᱤ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱯᱟᱢ ᱵᱩᱜᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱯᱟᱢ ᱵᱩᱜᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱠᱩᱡ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ? ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱵᱩᱜᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱯᱷᱩᱨᱜᱟᱹᱞ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱥᱚᱪᱮᱛᱚᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ? ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱟᱢ ᱢᱚᱱᱮ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱮᱢ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱜᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱵᱮᱥ ᱵᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ? ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱟᱴᱠᱟᱨᱮᱜᱼᱟ? ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱩᱱᱤ ᱵᱩᱜᱤ ᱜᱮᱭᱟᱭ, ᱛᱚ ᱟᱢ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ? ᱡᱩᱫᱤ ᱩᱱᱤ ᱵᱩᱜᱤ ᱜᱮᱭᱟᱭ, ᱛᱚ ᱟᱢ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ? ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱜᱤ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ ᱦᱮᱯᱟᱡᱚᱛ ᱡᱟᱹᱨᱩᱨᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ ᱦᱮᱯᱟᱡᱚᱛ ᱡᱟᱹᱨᱩᱨᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱱᱤᱡᱮᱛᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱨᱤᱠᱟᱹ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱜᱮᱭᱟ? ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ ᱦᱮᱯᱟᱡᱚᱛ ᱡᱟᱹᱨᱩᱨᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱱᱤᱡᱮᱛᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱨᱤᱠᱟᱹ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱜᱮᱭᱟ? ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱮᱯᱷᱤᱠᱟᱨ ᱟᱛᱮ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱛᱮ ᱡᱤᱣᱤ ᱠᱷᱟᱸᱰᱟᱣ ᱫᱚ ᱵᱩᱜᱤ ᱜᱮ ᱥᱮ? ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱮᱯᱷᱤᱠᱟᱨ ᱟᱛᱮ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱛᱮ ᱡᱤᱣᱤ ᱠᱷᱟᱸᱰᱟᱣ ᱫᱚ ᱵᱩᱜᱤ ᱜᱮ ᱥᱮ? ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱜᱤ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ, ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱟᱨ ᱵᱩᱜᱤ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱩᱞᱟᱹᱡᱚᱠᱷᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚᱨᱟᱣᱮᱫᱼᱟ? ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱢᱟᱹᱭ ᱯᱩᱨᱱᱤᱢᱟ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱟᱨ ᱨᱚᱲ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚᱝ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱛᱟᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱢ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱭ ᱥᱟᱭ ᱤᱧ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱨᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱟᱢ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱦᱩᱭ ᱟᱢᱟ, ᱟᱨ ᱟᱢᱟᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱩᱠᱞᱤᱢ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱚ ᱜᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱫᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱢ ᱜᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱞᱮᱱ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱟᱞᱮᱱ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱮᱱᱨᱮ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨᱟᱱ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱟᱞᱮᱱ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱣᱟ᱾ ᱤᱧ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱛᱟᱢ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮᱢ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱢ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱢᱮ, ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱧᱟᱢ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱵᱩᱦᱤ ᱠᱚ ᱨᱮᱯᱷᱟᱨᱮᱱᱥ ᱨᱮᱜᱮ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ, ᱵᱩᱦᱤ ᱠᱚ ᱚᱠᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱛᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱚᱱᱟ ᱟᱢ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚᱢ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱟᱲᱟᱝ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱟᱲᱟᱝ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱢᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮᱢ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱥᱚᱢᱚᱥᱥᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱚᱠᱠᱷᱤᱢᱚᱬᱤ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱦᱮᱸ, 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 ᱢᱟ, ᱢᱟ, ᱢᱟ᱾ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ ᱫᱚᱥᱨᱟᱹ ᱟᱨ MPC ᱚᱴᱳᱱᱚᱢᱟᱥ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱟᱥ ᱟᱣᱩᱴ ᱤᱧᱟᱹᱜ MA᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱨᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱯᱮᱲᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱫᱷᱚᱱᱚᱱᱡᱚᱭ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱯᱟᱨᱥᱮᱛ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱞᱚᱠᱥᱢᱚᱱ ᱠᱤᱥᱠᱩ᱾ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱞᱟᱥᱟᱬᱦᱮᱫ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱠᱚᱫᱚ ᱛᱷᱩᱢ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱤᱧ ᱮᱦᱚᱵᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱨᱮ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱢᱤᱨᱩ᱾ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱚᱦᱚ ᱢᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱚᱞᱮ ᱨᱮ, ᱫᱟᱜ ᱫᱟᱠᱟ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱨᱮ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱥᱩᱨ ᱨᱮ ᱥᱩᱨᱩ ᱜᱩᱨᱩ, ᱮ ᱢᱤᱨᱩ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱢᱤᱨᱩ᱾ ᱩᱢᱮᱨ ᱜᱮᱛᱟᱢ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ, ᱧᱮᱞ ᱛᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱱ, ᱞᱚᱠᱟ ᱮᱱᱮᱡ ᱪᱮᱨᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮᱱ, ᱮ ᱢᱤᱨᱩ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱢᱤᱨᱩ᱾ ᱮᱱᱟᱝ ᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱟᱭᱳ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱠᱷᱮᱞᱚᱱ, ᱮ ᱢᱤᱨᱩ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱢᱤᱨᱩ᱾ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱᱟᱜ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱱ, ᱩᱰᱟᱹᱜ ᱤᱞ ᱦᱚᱸ ᱚᱰᱚᱠᱮᱱ, ᱫᱷᱟᱣᱬᱟ ᱫᱷᱟᱹᱣᱬᱤ ᱜᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱱ, ᱮ ᱢᱤᱨᱩ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱢᱤᱨᱩ᱾ ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ, ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱚᱵᱷᱟ ᱟᱢᱟᱜ, ᱢᱚᱴᱟ ᱰᱟᱹᱨ ᱧᱮᱞ ᱛᱮᱢ ᱟᱵᱚᱜ, ᱮ ᱢᱤᱨᱩ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱢᱤᱨᱩ᱾ ᱩᱢᱩᱞ ᱦᱚᱸ ᱜᱚᱢᱦᱮᱲ ᱜᱮᱛᱟᱢ, ᱰᱟᱹᱨ ᱟᱞᱚᱢ ᱯᱩᱪᱩᱡ ᱛᱟᱢ, ᱛᱩᱠᱟᱹ ᱵᱤᱞᱤ ᱡᱚᱛᱚᱱ ᱛᱟᱢ, ᱮ ᱢᱤᱨᱩ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱢᱤᱨᱩ᱾ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱟᱹᱯᱟᱹᱲᱤᱥ ᱟᱞᱚᱢ ᱫᱚᱦᱚᱭ, ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱩᱞᱩᱠ ᱱᱤᱨᱟᱹᱭ, ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱤᱨᱟᱹᱭ, ᱮ ᱢᱤᱨᱩ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱢᱤᱨᱩ᱾ ᱟᱨ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ ᱨᱚᱯᱚᱲ᱾ ᱨᱚᱲ ᱛᱟᱢ ᱢᱟ ᱨᱟᱲᱟᱝ ᱨᱟᱲᱟᱝ, ᱦᱟᱯᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩᱱ ᱢᱮ ᱜᱮᱞᱟᱝ ᱡᱟᱝ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱧᱮᱯᱮᱞᱚᱜ ᱞᱟᱝ, ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱟᱞᱟᱝ᱾ ᱟᱢ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱢᱮᱨᱮ ᱜᱟᱛᱮ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱢᱮᱥᱮ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱰᱟ ᱢᱩᱰᱩ, ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱡᱤᱭᱟᱹᱛᱚᱜ ᱟᱢ ᱥᱟᱶᱛᱮ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱛᱟᱢ ᱤᱨᱤᱞ ᱠᱚᱲᱟ, ᱵᱟᱝ ᱤᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱱᱟᱣᱟ, ᱥᱟᱸᱜᱟᱛ ᱠᱚᱢᱟ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱠᱚᱲᱟ ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱛᱮᱧᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱷᱮᱞᱟᱝ ᱡᱟᱝ ᱰᱟᱹᱨᱮᱢ ᱥᱟᱵ ᱟᱱ, ᱢᱚᱱᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱫᱣᱟ ᱪᱟᱣᱞᱮ, ᱫᱮᱞᱟᱣᱟᱹᱧ ᱠᱷᱟᱱ ᱠᱚ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱠᱚᱲᱟ, ᱫᱟᱣᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱭᱟ ᱠᱩᱥᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ᱾ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱢᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱝ ᱤᱧ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜᱼᱟ, ᱤᱧ ᱢᱟ ᱢᱟᱥᱮ ᱜᱚᱢᱦᱮᱲ ᱩᱢᱩᱞ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱲᱦᱮᱫ ᱪᱷᱤᱲᱭᱟᱹᱣ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱟᱹᱥᱩᱞᱚᱜ ᱟᱹᱧ, ᱫᱩᱠ ᱵᱤᱯᱚᱫ ᱨᱮ ᱥᱟᱞᱟᱜᱚᱜ ᱟᱹᱧ, ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱠᱟᱹᱦᱤᱥ ᱵᱟᱝ ᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱞᱚᱠᱷᱢᱤᱢᱚᱬᱤ ᱢᱟᱹᱭ, ᱟᱢᱟᱜ ᱩᱢᱮᱨ ᱚᱱᱩᱥᱟᱨ ᱛᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱜᱟᱵᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱟᱨ ᱞᱟᱥᱟᱬᱦᱮᱫ ᱜᱮᱞᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱚᱞ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱮ, ᱦᱟᱯᱮᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱮ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱢᱮ᱾ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱢ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱭᱮᱥ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱚᱱᱟ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱧ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱤᱭᱟᱹ ᱫᱟᱥᱢᱟᱛ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱫᱟᱥᱢᱟᱛ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱫᱟᱥᱢᱟᱛ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱫᱟᱥᱢᱟᱛ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱦᱚᱸ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱛᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱤᱧ ᱜᱮ ᱫᱟᱥᱢᱟᱛ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ ᱡᱚᱰᱷᱤᱭᱟᱹ, ᱯᱳᱥᱴ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱨᱟᱭᱦᱚᱨᱤ, ᱵᱷᱟᱭᱟ ᱵᱤᱡᱮᱛᱟᱲᱟ, PS ᱫᱚ ᱨᱟᱭᱨᱚᱝᱯᱩᱨ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ MPC ᱚᱴᱳᱱᱚᱢᱟᱥ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱠᱷᱚᱱ MA ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱥᱟᱹᱛ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱵᱚ ᱚᱞ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱟᱶᱛᱟ ᱨᱮ ᱫᱟᱣ ᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱤᱧ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱫᱚ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ᱾ ᱮᱯᱮᱲᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮ ᱜᱚᱨᱚᱡᱽ ᱛᱚᱯᱟᱜᱚᱜ, ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱨᱟᱹᱯᱟᱹᱜᱤ ᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱯᱟᱜᱚᱜ᱾ ᱫᱩᱠ ᱡᱟᱞᱟ ᱛᱮᱫᱚᱢ ᱡᱮᱨᱮᱫ ᱡᱟᱯᱟᱜᱚᱜ, ᱦᱤᱥᱟᱹ ᱦᱤᱯᱤ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱵᱚᱱ ᱨᱟᱯᱟᱜᱚᱜ᱾ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱷᱟᱹᱴᱩᱣᱟᱹ ᱨᱮᱫᱚᱢ ᱟᱯᱟᱡᱚᱜ, ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱵᱟᱸᱫᱮ ᱨᱮᱫᱚᱢ ᱨᱮᱯᱮᱡᱚᱜ᱾ ᱦᱚᱲ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱵᱟᱢ ᱨᱤᱠᱟᱹᱭ ᱠᱮᱴᱮᱡᱚᱜ, ᱦᱚᱲᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱷᱟᱱ ᱨᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱢ ᱩᱱᱤ ᱦᱮᱴᱮᱡᱚᱜ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱚᱦᱚ ᱜᱮᱭᱟ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱟᱠᱟᱵᱚᱜ, ᱩᱲᱩᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱨᱤᱠᱟᱹᱭ ᱢᱟ ᱵᱚᱫᱚᱞᱚᱜ᱾ ᱫᱩᱠ ᱢᱩᱦᱤᱢ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱚ ᱜᱚᱲᱚ ᱜᱚᱯᱚᱲᱚᱜ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱡᱽ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱚ ᱦᱚᱦᱚ ᱦᱚᱯᱚᱦᱚᱜ᱾ ᱥᱟᱹᱭ ᱵᱷᱟᱹᱭ ᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱡᱽ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱚ, ᱦᱚᱸ, ᱟᱵᱚ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱵᱟᱵᱚ ᱟᱹᱯᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜ᱾ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱛᱮᱛᱟᱝ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱚ ᱧᱮᱯᱮᱞᱚᱜ, ᱫᱩᱯᱞᱟᱹᱲ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱛᱮᱵᱚ ᱛᱚᱯᱚᱞ ᱠᱚᱜ᱾ ᱟᱸᱫᱷᱟ ᱧᱩᱛᱟᱹᱛ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚ ᱥᱟᱦᱟ ᱠᱚᱜ, ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱠᱟᱜ᱾ ᱧᱮᱞ ᱛᱮᱵᱚ ᱪᱮᱫ ᱡᱚᱝ ᱵᱟᱵᱚ ᱠᱚᱠᱚᱭᱚᱜ, ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱸ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱚᱱ ᱥᱚᱫᱚᱨᱚᱜ᱾ ᱦᱤᱲᱤᱧᱟᱵᱚᱱ ᱦᱤᱥᱟᱹ ᱦᱤᱥᱤ, ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱸᱵᱚ ᱡᱩᱢᱤᱫᱚᱜ᱾ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱲ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱢᱤᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱢᱤᱫᱩᱜ? ᱵᱷᱮᱜᱮᱫ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱨᱟᱭᱨᱤᱛ, ᱮᱴᱟᱜᱚᱜᱼᱟ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱢᱤᱫ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱞᱮᱜᱽ ᱞᱟᱠᱪᱟᱨ, ᱵᱟᱵᱚ ᱨᱟᱯᱟᱪᱟᱜ᱾ ᱢᱤᱫ ᱢᱟᱦᱟ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱵᱟᱦᱟ ᱥᱚᱦᱨᱟᱭᱚᱜ, ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱮᱱ ᱮᱱᱟᱝ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱟᱹᱢᱦᱟᱹᱭᱮ ᱮᱢᱚᱜ᱾ ᱟᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚ, ᱯᱟᱸᱡᱟᱭᱟᱵᱚ ᱚᱞ ᱛᱚᱞ ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱞᱮᱜᱽ ᱞᱟᱠᱪᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱟᱫ ᱪᱟᱵᱟᱜ᱾ ᱚᱞ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮᱭᱟᱜ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱠᱷᱟᱸᱰᱟ ᱠᱟᱹᱯᱤ ᱦᱟᱵᱟᱜ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱸᱡᱟᱭ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤ ᱥᱟᱶ ᱢᱟᱯᱟᱜ᱾ ᱢᱤᱫ ᱞᱮᱜᱽ ᱞᱟᱠᱪᱟᱨ ᱨᱟᱭᱨᱤᱛ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱚᱯᱷᱟᱜ᱾ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱞᱮᱜᱽ ᱞᱟᱠᱪᱟᱨ ᱟᱫ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱲ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱥᱟᱯᱷᱟᱜ᱾ ᱚᱞ ᱵᱟᱝᱛᱮ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚᱨᱚᱜ ᱢᱮᱫ ᱫᱟᱜ, ᱦᱟᱯᱲᱟᱢᱟᱜ ᱟᱯᱟᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱨᱟᱭᱨᱤᱛ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱟᱫ ᱟᱠᱟᱱ, ᱯᱟᱸᱡᱟᱭᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮᱫ ᱫᱟᱜ᱾ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱭ ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱦᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱵᱟ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱜᱟᱲᱮᱡᱚᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱮᱫ, ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱵᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ᱾ ᱚᱠᱟ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱨᱮ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱥᱮᱨᱣᱟ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ, ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱨᱤᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱩᱫᱟᱹᱣ ᱜᱮᱠᱚ ᱜᱟᱱᱚᱜ᱾ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱞᱮᱜᱽ ᱞᱟᱠᱪᱟᱨ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞᱚᱜ᱾ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱥᱟᱨᱱᱟ, ᱢᱤᱫ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱚᱞᱚᱜ᱾ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱵᱟᱵᱚ ᱞᱮᱡᱷᱟᱵ, ᱵᱟᱵᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱷᱨᱤᱥᱴᱟᱱᱚᱜ, ᱟᱵᱚ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱥᱟᱨᱱᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱨᱟᱹᱭ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱛᱟᱵᱚ ᱵᱟᱵᱚ ᱪᱷᱚᱞ ᱵᱚᱞᱚᱜ᱾ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱠᱚ ᱨᱤᱡᱷᱟᱹᱣ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ᱾ ᱟᱵᱚᱨᱤᱱ ᱜᱮ ᱢᱩᱲᱩᱛ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱚ, ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱛᱮ ᱢᱮᱬᱦᱮᱫ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱦᱚᱴᱚᱜ ᱛᱚᱯᱟᱜ᱾ ᱦᱚᱸ ᱜᱚᱝᱠᱮ, ᱱᱩᱭ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱤᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱜᱚᱫ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱱᱚᱬᱦᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱞᱤᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱚᱝᱠᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱟ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱵᱤᱱ, ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱵᱤᱱ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱟᱹᱞᱩᱣᱟᱹ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱡᱟᱹᱞᱩᱣᱟᱹ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱛᱤᱨᱤ ᱯᱩᱨᱩᱥ ᱠᱟᱰᱟ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱷᱟᱴᱟᱣ ᱟᱛᱮ, ᱦᱚᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱪᱟᱥ ᱟᱹᱥᱩᱞᱚᱜ ᱟᱥᱟ ᱛᱮ, ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱞᱮᱱ ᱠᱚ ᱯᱟᱸᱡᱽᱨᱟ ᱯᱟᱹᱴᱩᱵ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ, ᱱᱟᱹᱛᱤ ᱯᱩᱛᱤ ᱥᱮᱛᱮᱨ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ᱾ ᱢᱚᱞᱚᱝ ᱫᱟᱜ ᱡᱚᱫ ᱠᱟᱛᱮ, ᱫᱟᱨᱮ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱜᱟᱫᱟ, ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱛᱮ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱢᱟᱜ ᱯᱷᱟᱫᱟ᱾ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨᱮ ᱥᱤᱫᱤᱢᱮ ᱠᱷᱟᱡᱽᱱᱟ, ᱵᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱫᱮᱭᱟᱭ ᱞᱟᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱢ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱮᱢᱟᱢᱟᱭ ᱡᱟᱪᱷᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ, ᱥᱤᱫᱤ ᱢᱮᱭᱟᱭ ᱦᱚᱴᱚᱜ ᱨᱮ ᱞᱮᱵᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱨᱤᱱ ᱩᱫᱷᱟᱹᱨ ᱜᱮ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱯᱩᱴᱩᱜ, ᱩᱡᱟᱹᱲ ᱪᱟᱵᱟᱭ ᱨᱮᱦᱚᱸᱢ ᱜᱚᱲᱟ ᱰᱷᱩᱞᱟᱹ ᱡᱮᱛᱮ᱾ ᱛᱟᱢᱮ ᱮᱨᱟ ᱢᱤᱥᱤᱨ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮᱨᱟ, ᱪᱷᱟᱹᱛ ᱞᱮᱞᱦᱟ ᱡᱤᱣᱤ, ᱚᱠᱟᱛᱮᱢ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱚᱜ? ᱨᱟᱜ ᱮ ᱮᱲᱮᱭᱮᱫ ᱢᱮ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱠᱚᱴᱟ᱾ ᱵᱟᱢ ᱡᱩᱢᱤᱫᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱦᱚᱠ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ, ᱡᱷᱟᱵᱟ ᱥᱚᱡᱷᱮᱜ ᱢᱮ ᱤᱴᱟᱹ ᱵᱷᱟᱴᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱜᱟᱲ ᱨᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱩᱫᱽᱨᱤ, ᱵᱚᱱ ᱠᱚ ᱟᱠᱚᱴ ᱨᱟᱠᱷᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ᱾ ᱮᱲᱮ ᱟᱹᱬᱤᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱫᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱵᱷᱳᱴ, ᱟᱵᱚᱨᱤᱱ ᱜᱟᱹᱠᱷᱩᱲ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜ ᱦᱚᱠ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱛᱷᱤᱨ, ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱵᱤᱨ᱾ ᱵᱟᱵᱚ ᱜᱚᱵᱚᱞ ᱦᱚᱪᱚᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ, ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮ ᱞᱚᱞᱚ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱞᱤᱸᱡᱤᱱ ᱵᱷᱩᱨ᱾ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱟᱹᱬᱤᱡ ᱡᱤᱞ ᱵᱤᱞᱤ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱫᱟᱠᱟ, ᱫᱚᱛᱚ ᱯᱮᱱᱴ ᱡᱚᱛᱟ ᱥᱴᱟᱭᱯᱮᱱᱰ ᱴᱟᱠᱟ, ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮ ᱟᱹᱪᱩ ᱠᱚᱭ ᱢᱟᱪᱮᱛ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱛᱟᱵᱚ ᱠᱚᱠᱞᱚ ᱵᱚᱠᱟ᱾ ᱠᱤᱥᱟᱹᱬ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱯᱨᱟᱭᱵᱷᱮᱴ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ, ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱪᱟᱹᱥᱤ ᱨᱤᱱ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ᱾ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱟᱛᱮ ᱟᱨᱡᱟᱣ ᱠᱚ ᱟᱹᱠᱤᱞ, ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱟᱠᱚ ᱜᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮ᱾ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱮ ᱚᱪᱚᱜ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱟᱥᱲᱟ ᱨᱮ ᱟᱪᱮᱛᱤᱭᱟᱹ ᱫᱟᱞ ᱛᱚᱞ, ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱛᱮ ᱟᱪᱮᱛᱚᱜ ᱢᱟᱠᱚ ᱨᱟᱹᱲ ᱚᱞ, ᱪᱮᱛᱮᱫᱤᱭᱟᱹ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱩᱪᱤᱛ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱮ, ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱚᱨᱡᱚ ᱨᱮ ᱟᱫᱷᱟ ᱟᱪᱮᱛᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱯᱷᱮᱞ᱾ ᱢᱩᱨᱩᱠ ᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ, ᱟᱞᱚᱵᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟ ᱠᱮᱢᱟ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱪᱟᱹᱥᱤ᱾ ᱟᱥᱲᱟ ᱨᱮᱢᱟ ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱛᱮ ᱵᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱵᱚᱱᱮ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱪᱟᱹᱯᱩ ᱦᱩᱭᱟᱵᱚᱱ ᱱᱟᱦᱮᱞ ᱠᱟᱬᱵᱟ ᱤᱥᱤ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱱᱩᱭ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱞᱤᱧ ᱥᱟᱨᱮᱡ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱛᱮᱥᱟᱨ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱢᱟ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱵᱤᱱ ᱛᱚᱵᱮ᱾ ᱛᱮᱥᱟᱨ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱚᱲ᱾ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱜᱮ ᱫᱟᱞ ᱫᱚᱭ ᱡᱚᱢ, ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱨᱚᱲ ᱫᱚᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢ᱾ ᱟᱹᱲᱤᱥᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚᱭ ᱯᱩᱪᱩᱡ ᱵᱟᱲᱟᱭ, ᱦᱚᱠ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱹᱥᱩᱭᱮ, ᱥᱟᱱᱟᱭ ᱟᱫᱚ ᱱᱮᱭᱟᱣ ᱛᱟᱯᱟᱢ᱾ ᱞᱟᱴᱷᱤᱭᱟ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱫᱚ ᱫᱟᱞ ᱠᱩᱪᱞᱟᱹᱣᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱚᱦᱚᱜᱮᱢ ᱟᱹᱨᱩᱠᱮ ᱞᱟᱢᱟᱴᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱜᱟᱹᱲᱭᱟᱹ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱮᱜᱮᱨ ᱨᱚᱦᱮᱫ ᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱚᱦᱚᱜᱮᱢ ᱟᱹᱨᱩᱠᱮ ᱫᱷᱚᱪᱚᱨᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱠᱤᱥᱟᱹᱬ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱪᱤᱴᱟᱹᱬ ᱛᱮᱭ ᱠᱩᱝᱠᱩ ᱨᱩᱵᱩᱫ᱾ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸᱭ ᱞᱮᱣᱫᱟ ᱛᱩᱫ᱾ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱵ ᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱢᱮ, ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱞᱮᱢ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱢᱚᱦᱰᱟ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢ ᱜᱮᱠᱚ ᱠᱟᱰᱟ ᱵᱷᱮᱰᱟ ᱢᱮ, ᱡᱚᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱡᱚᱰᱟ ᱢᱮ᱾ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱩᱲ ᱢᱮ, ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱠᱚ ᱛᱩᱲ ᱢᱮ᱾ ᱠᱟᱹᱢᱤᱢ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱭ ᱠᱷᱟᱱ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱨᱮᱠᱚ ᱧᱩᱨ ᱢᱮ᱾ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱫᱟᱲᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱚ ᱫᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ, ᱡᱚᱰᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱡᱮᱢᱵᱮᱫ ᱢᱮ᱾ ᱥᱟᱦᱮᱫ ᱥᱤᱴᱷᱟᱹᱜ ᱵᱷᱩᱨ ᱠᱚ ᱞᱮᱵᱮᱫ ᱢᱮ, ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱯᱩᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱵᱤᱫᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱨᱚᱲ ᱡᱚᱝ ᱫᱚ ᱵᱩᱜᱤ ᱛᱟᱨᱟᱭ ᱡᱩᱞᱩᱝ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱫᱚᱭ ᱡᱷᱟᱞᱟᱝ ᱡᱷᱩᱞᱩᱝ᱾ ᱫᱟᱬᱟᱱᱟᱭ ᱥᱤᱧ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱰᱩᱞᱩᱝ ᱰᱩᱞᱩᱝ, ᱵᱩᱫᱷᱤ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱭ ᱞᱮᱣᱫᱟ ᱜᱤᱰᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱥᱩᱡ ᱰᱩᱞᱩᱰᱩᱝ᱾ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱜᱚᱲᱚᱣᱟᱭ ᱠᱷᱟᱱᱮᱢ ᱜᱚᱨᱚᱵᱚᱜᱼᱟᱭ, ᱩᱥᱟᱹᱥᱮ ᱠᱷᱟᱱᱮᱢ ᱩᱥᱟᱹᱫ ᱟᱭ᱾ ᱛᱟᱺᱜᱤᱭᱮ ᱠᱷᱟᱱᱮᱢ ᱛᱟᱦᱟᱵ ᱟᱭ, ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱭ ᱠᱷᱟᱱᱮᱢ ᱵᱟᱞ ᱵᱟᱞᱟᱜ ᱟᱭ᱾ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱯᱩᱲᱤᱭᱟᱹᱭ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱵᱟᱹᱭᱦᱟᱹᱲ ᱦᱟᱥᱟ, ᱛᱟᱥ ᱮᱱᱮᱡ ᱨᱮᱫᱚ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱯᱟᱥᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱭ ᱵᱟᱨ ᱟᱱᱟ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱢᱟᱣ ᱴᱟᱠᱟ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱠ ᱠᱷᱟᱴᱟᱣ ᱟᱛᱮ ᱟᱨᱡᱟᱣ, ᱩᱱᱤ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱫᱚ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱛᱟᱭᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹ᱾ ᱠᱩᱲᱤᱫ ᱨᱟᱢᱟ ᱨᱟᱢᱯᱷᱟ ᱡᱟᱹᱱᱩᱢ, ᱧᱩᱛ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱨᱮ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱢᱮ ᱪᱟᱹᱯᱩ ᱛᱩᱱᱩᱢ᱾ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱴᱮᱢᱮᱡ ᱛᱩᱲᱩᱢ, ᱱᱟᱥᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱰᱩᱵᱩᱡ ᱩᱱᱩᱢ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱟᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱚᱲ, ᱞᱟᱦᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱦᱚᱨ ᱨᱮ ᱚᱰᱟᱣᱟᱭ ᱡᱟᱹᱱᱩᱢ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱥᱮᱴᱮᱡᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱰᱟᱣᱟᱭ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱪᱷᱟᱸᱫᱟ ᱯᱟᱹᱥᱤ ᱡᱟᱹᱱᱩᱢ ᱡᱟᱞᱟᱢ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱦᱚᱨ ᱛᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱᱮᱢ ᱛᱟᱲᱟᱢ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱮ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱠᱚ ᱨᱚᱲᱟᱢ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱟᱦᱟᱣ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱥᱟᱱᱟᱢ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱟᱞᱮ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱡᱟᱱᱟᱢ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱞᱤᱪᱟᱹᱲ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱟᱢ ᱞᱟᱦᱟᱭ ᱢᱮ, ᱟᱞᱚᱢ ᱟᱛᱨᱟ, ᱢᱩᱠᱨᱩᱲ ᱢᱚᱱᱮᱢ ᱢᱚᱦᱰᱟ ᱞᱮ ᱮᱱᱟᱝ, ᱛᱮᱵᱟᱠ ᱛᱟᱢᱟᱢ ᱪᱚᱴ ᱴᱩᱭᱞᱩ᱾ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱮᱜᱮᱧ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱢᱟᱱ ᱫᱟᱥᱢᱟᱛ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱨᱮ ᱯᱮᱭᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ? ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱫᱟᱥᱢᱟᱛ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱟᱥᱢᱟᱛ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱨᱮᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱯᱮ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱟᱲᱟᱝ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ, ᱟᱨ ᱚᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱚ, ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱚ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱚ, ᱨᱟᱭᱨᱤᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱚ, ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱞᱟᱠᱪᱟᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱚᱜᱼᱟ ᱵᱚ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚ ᱮᱲᱮ ᱮᱯᱮᱲᱮᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱚᱵᱷᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚ, ᱵᱟᱵᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚᱨᱮ, ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱪᱚᱝ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱤᱱ ᱨᱚᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱠᱚ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱚᱲᱟᱭ ᱠᱷᱟᱱᱮ ᱩᱱᱤ ᱩᱥᱟᱹᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱜᱟᱵᱟᱱ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱤᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱟᱥᱚᱜ ᱟᱹᱧ ᱟᱜᱟᱢ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱚᱞ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱵᱤᱱ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱢᱩᱨᱟᱹᱭ ᱦᱟᱨᱟ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱯᱮ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱤᱱᱚᱛᱤ ᱢᱟᱨᱰᱤ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱤᱧ ᱫᱚᱦᱲᱟᱧ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱭ ᱠᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱱᱚᱛᱤ ᱢᱟᱨᱰᱤ ᱢᱟᱹᱭ, ᱢᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱢᱮ, ᱠᱷᱟᱴᱚ ᱢᱟᱪᱷᱟᱛᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱮᱦᱚᱵ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ᱾ ᱢᱟᱹᱭ ᱢᱤᱱᱚᱛᱤ ᱢᱟᱨᱰᱤ᱾ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ? ᱦᱮᱸ, ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱢᱯᱤᱥᱤ ᱚᱴᱳᱱᱚᱢᱟᱥ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱜᱨᱟᱡᱩᱭᱮᱥᱚᱱ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱨᱤᱯᱚᱫᱟ ᱰᱟᱭᱮᱴ ᱨᱮ ᱥᱤᱴᱤ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱤᱭᱟᱨ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱸᱜᱟᱹᱲ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱤᱧ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱩᱱ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱢᱤᱫ ᱟ᱾ ᱥᱮᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱢᱩᱨᱩᱠ ᱠᱚ, ᱥᱤᱭᱟᱱ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱞᱮᱞᱦᱟ ᱠᱚ, ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱤᱫᱼᱟ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱜᱚᱡ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱡᱤᱣᱤᱫ ᱠᱚ, ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱮᱵᱷᱮᱱ ᱠᱚ, ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱤᱫᱼᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱯᱷᱟᱨᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱞᱤᱪᱟᱹᱲ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱚ, ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱠᱤᱥᱟᱹᱬ ᱠᱚ, ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱤᱫᱼᱟ ᱫᱤᱞ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱤᱫᱼᱟ ᱫᱤᱞ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱠᱚ, ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱠᱚ, ᱞᱮᱴᱠᱟ ᱠᱚ, ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱤᱫᱼᱟ ᱫᱚᱲᱦᱚ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱤᱫᱼᱟ ᱫᱚᱲᱦᱚ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱜᱚᱴ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱪᱤᱛᱤᱭᱚ ᱠᱚ, ᱜᱟᱫᱮᱞ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱫᱚᱢᱮᱞ ᱠᱚ, ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱤᱫᱼᱟ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱤᱫᱼᱟ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱠᱟᱬᱟ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱧᱮᱧᱮᱞ ᱠᱚ, ᱞᱟᱵᱲᱟ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱞᱟᱵᱲᱟ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹᱛ ᱠᱚ, ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱤᱫᱼᱟ ᱞᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱤᱫᱼᱟ ᱞᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱫᱚ ᱠᱤᱨᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱡᱩᱞᱩᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱶᱛᱟᱧ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱡᱩᱞᱩᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱶᱛᱟᱧ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞᱟ᱾ ᱤᱬᱤᱡᱚᱜ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱥᱟᱶᱛᱟᱧ ᱥᱮᱪᱮᱫᱟ᱾ ᱤᱬᱤᱡᱚᱜ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱥᱟᱶᱛᱟᱧ ᱥᱮᱪᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱦᱟ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱯᱷᱩᱴᱩᱜᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱯᱚᱨᱟᱭᱱᱤ ᱨᱮ᱾ ᱵᱟᱦᱟ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱯᱷᱩᱴᱩᱜᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱯᱚᱨᱟᱭᱱᱤ ᱨᱮ᱾ ᱵᱩᱜᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤᱛᱮ ᱥᱟᱶᱛᱟᱧ ᱢᱚᱦᱠᱟᱣᱟ᱾ ᱵᱩᱜᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤᱛᱮ ᱥᱟᱶᱛᱟᱧ ᱢᱚᱦᱠᱟᱣᱟ᱾ ᱜᱟᱰᱟ ᱫᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱞᱤᱸᱜᱤᱱᱟ, ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱤᱧ ᱢᱟᱲᱟᱝᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱞᱤᱸᱜᱤᱱ ᱥᱚᱠᱚᱲ ᱵᱚᱠᱚᱲ ᱫᱟᱜ ᱛᱮ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱤᱥᱟᱹ ᱥᱩᱦᱟᱹᱧ ᱵᱚᱦᱮᱞᱟ᱾ ᱞᱤᱸᱜᱤᱱ ᱥᱚᱠᱚᱲ ᱵᱚᱠᱚᱲ ᱫᱟᱜ ᱛᱮ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱤᱥᱟᱹ ᱥᱩᱦᱟᱹᱧ ᱵᱚᱦᱮᱞᱟ᱾ ᱪᱮᱬᱮ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱩᱰᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤᱧ ᱟᱸᱫᱳᱲᱟ, ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱫᱩᱧ ᱮᱵᱷᱮᱱᱤᱭᱟ, ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱫᱩᱧ ᱮᱵᱷᱮᱱᱤᱭᱟ᱾ ᱵᱷᱩᱨᱠᱟᱹ ᱤᱯᱤᱞ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱶᱛᱟᱧ ᱨᱚᱯᱷᱟᱭᱟ, ᱵᱷᱩᱨᱠᱟᱹ ᱤᱯᱤᱞ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱶᱛᱟᱧ ᱨᱚᱯᱷᱟᱭᱟ, ᱥᱟᱦᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱵᱷᱳᱨ, ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱥᱩᱥᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱡᱚᱲᱟᱣᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱦᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱵᱷᱳᱨ, ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱥᱩᱥᱟᱹᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮ ᱡᱚᱲᱟᱣᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱥᱟᱨ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱯᱮ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱫᱟᱨᱮ, ᱤᱧ ᱢᱟ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱫᱟᱨᱮ, ᱚᱛ ᱨᱮᱜᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱛᱩᱫ ᱜᱤᱰᱤᱧᱟ, ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱛᱩᱫ ᱜᱤᱰᱤᱧᱟ᱾ ᱜᱟᱯᱟ ᱤᱧᱤᱧ ᱥᱮᱬᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱤᱛᱩᱝ, ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ, ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱥᱟᱦᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮᱬᱟᱭᱤᱧ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ, ᱡᱚ ᱵᱟᱦᱟ ᱩᱢᱩᱞ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱯᱮᱭᱟᱹᱧ ᱱᱤᱨᱟᱹᱭ ᱛᱮ᱾ ᱡᱚ ᱵᱟᱦᱟ ᱩᱢᱩᱞ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱯᱮᱭᱟᱹᱧ ᱱᱤᱨᱟᱹᱭ ᱛᱮ᱾ ᱦᱚᱭᱤᱧ ᱮᱢᱟ ᱯᱮ, ᱫᱟᱜ ᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱯᱮ, ᱨᱮᱭᱟᱲᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ, ᱦᱤᱥᱤᱫ ᱦᱤᱥᱤᱫ ᱨᱮᱭᱟᱲ ᱦᱚᱭᱛᱮ ᱞᱚᱞᱚᱧ ᱠᱚᱢᱟ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱭ ᱢᱟᱲᱟᱭ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱤᱧ ᱥᱟᱦᱟᱭ, ᱟᱯᱮ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱛᱤᱧ, ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱯᱮ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱟᱭᱳ ᱠᱚᱞᱮ ᱨᱮ, ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱯᱮ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱟᱭᱳ ᱠᱚᱞᱮ ᱨᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱫᱚ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱢᱟᱹᱭ ᱢᱤᱱᱚᱛᱤ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱢ ᱨᱚᱲ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟᱢ, ᱫᱤᱞ ᱫᱟᱲᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱨ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱫᱟᱲᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱨᱚᱯᱷᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱨ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝᱚᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚ ᱟᱸᱥ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱶᱛᱟ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱯᱚᱨᱤᱵᱮᱥ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱨᱤᱞᱟᱹᱢᱟᱞᱟ ᱫᱚᱦᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚ ᱟᱸᱥ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱟᱥᱚᱜ ᱟᱹᱧ ᱟᱢ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱦᱟᱯᱮᱱ ᱫᱤᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱟᱥᱚᱜ ᱟᱹᱧ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱢᱩᱨᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ, ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱜᱮ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱜᱮ ᱦᱟᱨᱟ ᱨᱟᱠᱟᱵᱚᱜᱼᱟ, ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱟᱵᱚ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱢᱟᱹᱭ ᱢᱤᱱᱚᱛᱤ ᱢᱟᱹᱨᱰᱤ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧ ᱫᱩᱫᱟᱞᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱹᱭ ᱠᱩᱱᱤ ᱴᱩᱰᱩ᱾ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱭ ᱠᱩᱱᱤ ᱴᱩᱰᱩ, ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱰᱨᱟᱯᱟᱫᱟ ᱟᱨ ᱡᱚᱲᱮᱥᱚᱨ ᱵᱞᱚᱠ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱨ ᱮᱢᱯᱤᱥᱤ ᱚᱴᱳᱱᱚᱢᱟᱥ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱨᱮ ᱮᱢ ᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱛᱮ ᱯᱟᱥ ᱟᱣᱩᱴ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱤᱧ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟᱹ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱟᱹᱛᱩ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱠᱩᱞᱦᱤ ᱫᱷᱩᱲᱤ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱹᱞᱤ ᱢᱩᱸᱫᱽᱨᱤ ᱵᱟᱹᱞᱤ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱤᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱩᱞᱦᱤ ᱫᱷᱩᱲᱤ ᱨᱮ ᱩᱠᱩ ᱩᱠᱩ ᱠᱷᱤᱞᱰᱩ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱟᱛᱮ ᱥᱩᱞᱩᱠ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱞᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱠᱩᱞᱦᱤ ᱫᱷᱩᱲᱤ ᱦᱚᱸ ᱜᱟᱛᱮ ᱜᱮ, ᱫᱟᱨᱮ ᱱᱟᱹᱲᱤ ᱦᱚᱸ ᱜᱟᱛᱮ ᱜᱮ᱾ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱯᱚᱞᱚᱢ ᱟᱠᱟᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱠᱛᱚ, ᱵᱟᱝ ᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱚᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱩᱞᱦᱤ ᱫᱷᱩᱲᱤ ᱜᱟᱛᱮ, ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟᱞᱤᱧ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱩᱨ ᱥᱩᱯᱩᱨ ᱨᱮ ᱫᱟᱨᱮ ᱯᱚᱦᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱨᱚᱦᱚᱭ ᱩᱪᱟᱹᱲ ᱠᱮᱫ ᱞᱤᱧ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱩᱨ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ ᱧᱮᱯᱮᱞ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ᱾ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱚᱜ ᱢᱮ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱲ᱾ ᱥᱩᱴ ᱵᱩᱴ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱤᱨᱮ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱜᱷᱩᱲᱤ ᱟᱨ ᱦᱚᱴᱚᱜ ᱦᱟᱴᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱯᱷᱳᱱ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱢᱫᱚᱢ ᱚᱰᱚᱠᱮᱱᱟ ᱦᱟᱴ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱯᱟᱛᱟ᱾ ᱦᱮᱞᱳ ᱦᱟᱭ ᱵᱟᱭ ᱟᱛᱮ ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱛᱮ ᱚᱠᱛᱚᱢ ᱯᱚᱞᱚᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱲ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮ ᱚᱞ ᱵᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭ᱾ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮ ᱚᱞ ᱫᱚ ᱛᱤᱥᱮᱢ ᱪᱮᱫᱟ? ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱦᱟᱨᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱛᱤᱥᱮᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱟ? ᱫᱤᱥᱟᱹᱭ ᱢᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱦᱟᱨᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱢ ᱦᱮᱦᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱢ ᱦᱮᱦᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱛᱤᱥᱮᱢ ᱜᱮᱞᱮ ᱵᱤᱞᱤ ᱚᱪᱚᱭ ᱟᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱛᱮ ᱚᱞ ᱫᱚ? ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱛᱮᱢ ᱵᱷᱟᱶᱛᱟ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱦᱟᱨᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮ ᱜᱚᱲᱚ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟᱢ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱟᱲᱟᱝ, ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ, ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱟᱠᱪᱟᱨ ᱠᱚᱫᱚᱢ ᱞᱮᱵᱮᱫ ᱞᱟᱸᱰᱷᱚ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱱ ᱵᱷᱳᱨ ᱟᱢᱛᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱛᱮ ᱚᱞ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱵᱟᱢ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱩᱱ ᱵᱷᱳᱨ ᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱜᱮᱢ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱛᱤᱥᱮᱢ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱛᱟᱢᱟ? ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱚᱜ ᱢᱮ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱲ, ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱦᱟᱨᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱵᱟᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱟ, ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱚᱜ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱲᱟᱝ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱞᱚᱴ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱚᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱛᱮᱥᱟᱨ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱡᱩᱫᱤᱧ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜ᱾ ᱵᱟᱦᱟ ᱡᱩᱫᱤᱧ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜ, ᱥᱚᱸᱫᱷᱟᱲ ᱥᱚ ᱛᱮ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤᱧ ᱢᱚᱦᱠᱟᱣ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱤᱣᱲᱟᱹ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱡᱩᱫᱤᱧ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱡᱩᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱩᱛᱟᱹᱛ ᱟᱠᱟᱱ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱯᱩᱨᱤ ᱜᱚᱴᱟ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞᱤᱧ ᱛᱟᱨᱥᱮ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱤᱨᱩ ᱪᱮᱬᱮ ᱡᱩᱫᱤᱧ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱜᱩᱱ, ᱢᱤᱨᱩ ᱪᱮᱬᱮ ᱡᱩᱫᱤᱧ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜ, ᱟᱡᱟᱜ ᱠᱩᱭᱞᱤ ᱨᱟᱹᱲ ᱛᱮ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱟᱭᱳᱣᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱜᱩᱱ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢᱤᱧ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱟᱹᱭ ᱡᱩᱫᱤᱧ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜ, ᱞᱤᱸᱜᱤ ᱞᱤᱸᱜᱤ ᱛᱮ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱟᱭᱳᱣᱟᱜ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱫᱷᱩᱲᱤᱧ ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱯᱷᱟᱨᱪᱟ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱟᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤᱧ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜ, ᱱᱟᱱᱟ ᱦᱩᱱᱟᱹᱨ ᱵᱟᱦᱟ, ᱠᱚᱲ ᱯᱟᱠᱚᱲ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱯᱷᱟᱹᱫ ᱡᱩᱫᱤᱧ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤ ᱠᱚ ᱥᱟᱶ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱟᱭᱳ ᱫᱩᱧ ᱫᱩᱜ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱢᱟᱹᱭ ᱠᱩᱱᱤ ᱴᱩᱰᱩ, ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱯᱮ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮᱬᱟ ᱦᱚᱲᱚᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱸᱥ, ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱡᱩᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱸᱥ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱫᱚ, ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱚᱜ ᱢᱮ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱲ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱨᱮ ᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚᱢ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱚᱠᱛᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱷᱟᱸᱰᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱞ ᱛᱚᱞ ᱠᱤ ᱚᱞ ᱪᱮᱢᱮᱫ ᱠᱚ, ᱚᱞ ᱪᱤᱠᱤ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱠᱚ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱨ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱟᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱮ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱟᱢᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱥᱟᱲᱦᱮᱫ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱟᱯᱮᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱤᱣᱤᱫ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ, ᱚᱞ ᱟᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ᱾ ᱟᱥᱚᱜ ᱤᱧ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱢᱩᱨᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱞᱮ ᱫᱚᱲᱚᱢ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱯᱟᱞᱮᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱥᱮᱫ ᱡᱮᱜᱮᱫ ᱜᱮ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾